उ जानता कौन आम आटे? हाँ भैया जान। लमकवा आ, जानता? हाँ भैया जान, ये लमकवा। लमकवा है ना? हाँ। चल बे, कौनो कहा थे, टिकोरवा लागे, चल डाली भरे तूड़ा जाए। वाह, हम लागा, चला। चला, चली। तुम लोग कहा थे ना? हाँ, हम लागा, चला, चला जाए। ये तो बड़ा मोट है यार। हाँ, ठेल चलो। ये तो करो, चढ़ी ना। ठेल ना तनिया भाई। हाँ यार, थोड़ा और। हाँ, चल, चलो बस। ए पर बड़ा माटा है हो। का? मनई देखत रहे कि वो आई त बताया। ठीक है। हम चलत हई डाली भरे क आम तोड़ा। ठीक है। चला तूरा। बीनत हईं। ठीक है। बन्या निकाल ली। भैया, तोरे माँ केहू टिकोरा तूरता है डाली भर के। कहाँ? वहाँ है, तोरे पे। क्या है? चिन्हित ना है, हम जा देखा। अबे रुका। ए बे, और ऊपर चला जावा, देख बड़ा बड़ा फरा बा, डलिया वाला सही है। का रे, कहाँ गए थे? कहाँ गए रहे थे? भैया, हम अकेले नहीं ना, हुआँ ऊपर वो देने वाला। कहाँ? पकड़ा। लागत है भैया आज चीन्हिहैं हमहूँ का, हम भाग जाता है, उतर के सरक, नाहीं तो हमहूँ मारा जा। हिया, हिया सारे, हाँ, हिया। होते भैया, होते। कहाँ गए रहे तोहन? भैया, लाला लालपुरवा कहीं भैया। आया सारे हमरे में टिकोरा तूरे। भैया। आया हमरे में टिकोरा तूरे। नहीं नहीं भैया, भैया, एक कटोरी पाई, आज के बाद तोरे की माँ ना तोरे। उ जानता कौन आम आ? बैठ पहले बैठ, दोनों मिला बैठ। उ जानता कय आम तूरे हा? भैया, एक आम, एक आम। उ जानता कौन आम आटे? नहीं भैया, जा तू। लमकवा आ, जानता? हाँ भैया, जा, ये लमकवा। लमकवा है ना? हाँ, ठीक है। केका खउता, अपने मौसिन का? नहीं भैया, दालिन दौते हैं, गोल गोल जो कौने कौने किया कहे रे, बता, दोनों मिला नाव बताओ, रहन लेके चलो, अब्बे सारे आज। भैया, नहीं, ना, ना, ना भैया, मुझे बुला के लाइए। कैसे ना जानते, बिना नाव पैदा हो गया सारे? नाव बताओ। भैया, जैसे ना बुलाइए, छोड़ दे भैया। बहुत मारा सारे, नाव बताओ। केकरे किया कहे, नाव बताओ। भैया, हम ना बताओ, हम ना ठीक से जानते ना। कहिए हम। हाँ? तू सुनील शेट्टी किया, तू धर्मेंद्र किया, तू ना हुआ? ना भैया, उनके किया ना। ना, ये सुनील शेट्टी किया कहे, तू जितेंद्र और धर्मेंद्र और सनी देओल किया, तू ना हुआ? हाँ सर, सही सही नहीं है, सुना एकदम। सनी देओल किया। हाँ, हाँ। अब्बे, अब्बे तोहर दोनों जने का मस्ती निकाल। भैया, बताया ना हमने, पापा बहुत मारा थे, ना भैया, बताया ना। अब्बे, अब्बे। भैया, बताया ना, भैया। हाँ? भैया, बताया ना। अब, आज के बाद अब्बा तुम्हें, रुका, पैदा कर दे हैं हमार आम तूरे खातिर? ना भैया, वो तो भैया, भूल के चला आ रही है भैया। भूल के आ रहा है? हाँ भैया। आज बाद पक्का ना तू हाँ, जावा? ना, ना भैया, वो ना। पक्का? पक्का। कान पकड़ा, उठा, खड़ा हुआ, उठा बैठा तुरंत। एक, दो, बस रुका जा, बस। और तू जाके सुनील शेट्टी खिया बता दिया और तू धर्मेंद्र खिया बता दिया। आज के बाद खड़ा हो जा तू, चिंता ना करा। आज के बाद आया ना, ठीक है? ठीक है। नाहीं तो गोड़ हाथ तोड़ के, भाग यहाँ जल्दी सारे। आया सारे, हाँ? भाग सारे यहाँ, भाग जल्दी से, भाग सारे। आए, आए सारे आम तूरे, अबे टिकोरा भान आए, लमकवा आम आटे हमार। तू ले जाता है। हम ना लइके। अब तो सब बहुत। हमरा तो लइका फँसाया ना, आज घरे मारा जाब ना, तो इनको मारा। तो कहीं हमार छोड़ दे, आज से बाद तोरे साथे आउब ना बगिया। हाँ, ठीक है, जा। हाँ। आज सारे नाश्ता। हाय दोस्तों, वीडियो कैसे लगी? वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं आप सबको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।